Dè thuirt sinn? A bheil sinn faisg air crùn eile fhathast? Aye, sin fine faisg air. Nis, a-nis 's urrainn dhut ceannach. Dè, yeah, 's e Sonic the Hedgehog. Sin na tha a h-uile duine a' feuchainn air aig an ìre seo. Mar sin, dh'fhaodte gum feuch sinn air sin fhaighinn cuideachd. Ach tha co-dhiù dà chrùn eile a dhìth oirnn, so air ais dhan a' tuiteam. Oh, Resident Evil 7. Às dèidh chrith beagan. Ach aye. Leig fios mu na tha sibhse a' cluich, I mean, an-còmhnaidh inntinneach fhaicinn na tha daoine eile a' cluich. Fhuair mi cuideachd, tha e air Game Pass an-dràsta, so tha mi dol a chluich Doom Eternal aig àm air choreigin. Is dòcha gum bi sin math dìreach airson, cha bhi e eagalach idir, bidh e dìreach, fhios agad, spòrsail. Sin rud a tha a' còrdadh rium mu na geamaichean Doom, gu h-àraidh na geamaichean ùra Doom. 'S e, tha iad cho spòrsail, tha iad, 's e nàdar just de science a th' ann, is tha iad air caran, well, 's e na chanadh tu sa Bheurla, the gameplay loop. Ach cuairt a' gheama air fhaighinn dìreach buileach cho ceart, is gu bheil e cho tarraingeach a chluich agus cho spòrsail. Agus, oh, yes! Agus mar sin, tha e dìreach, tha e gu math spòrsail a chluich. Tha na dòigh, tha e caran mar, agus is cinnteach nach e geama a tha seo air a bhios tu a' smaointinn nuair a tha thu a' smaointinn air Doom, ach tha e caran mar, is e, Super Mario Brothers 3. Far a bheil faireachdainn a bhith a' cluiche a' gheama dìreach foirfe. Tha iad, tha e mionaideach agus tha e dìreach air an rud fhaighinn ceart. Sin mar a bha a' chiad gheama Doom ùr a' faireachdainn dhòmhsa co-dhiù, Doom 2016, is mar sin mar a chanas cuid. Agus chì sinn mu dheidhinn Doom Eternal. Tha fhios gun d' fhuair e caran, bha lèirmheasan caran measgaichte aige, gu h-àraidh mu dheidhinn cuid de na h-uilebheistean ùra a nochd ann. Agus mar sin chì sinn, ach tha mi an dùil sin a chluich aig àm air choreigin. Agus, aye, yeah, ach fhathast a' cluiche mòran Fall Guys, uairean agus uairean agus uairean de Fall Guys. Fhuair mi cuideachd Among Us, so ma tha duine sam bith airson, fhios agad, server Gàidhlig a chur còmhla airson Among Us, leig fios. Chan eil mi air a chluich fhathast ach tha mi air an t-uabhas dhaoine fhaicinn a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn. So, coltas math air sin. Agus, aye, sin a tha mi air fhaicinn co-dhiù. Agus chì sinn, chì sinn na thachras. Ach, aye, an ath sheachdain, tha mi an dùil video ghoirid a dhèanamh mu cuid de na geamaichean oillt as fheàrr airson Oidhche Shamhna. Is tha mi an dùil gum bi e a-mach air geamaichean as urrainn dhut cluiche air diofar innealan, is that. So, rudeigin as urrainn dhut cluiche air a' PC agus an Xbox, agus rudeigin air a' PlayStation, rudeigin air a' Switch, rudeigin air a' fòn cuideachd. Chan eil fhios agam a bheil deagh gheama oillt ann airson a' fòn, ach chì sinn, 's dòcha gu bheil. Fiù 's Among Us. Caran oillteil, 's dòcha. Chì sinn. Chan eil fhios agam an gabh daoine ris a' bheachd air sin. Ach chì sinn. Tha mi cuideachd air a bhith a' leughadh, 's e, so Kieron Gillen agus Jamie McKelvie, 's iad dithis de na sgrìobhadairean comics as fheàrr leam. Agus an-dràsta air Humble Bundle, tha cruinneachadh den obair acasan, gu h-àraidh den obair a rinn iad airson Image Comics. So tha The Wicked and the Divine air fad, sreath air leth math, agus tha cuideachd a' chiad dà leabhar de, mar, mar chruinneachadh, leabhar chruinnichte de Die, agus 's e comic le Kieron Gillen agus Stephanie Hans, a bheil sin ainm an dealbhadair. Agus tha e air leth math, tha e caran, 's e goth Jumanji a bhios Kieron Gillen a' cantainn air. Tha e caran mar oillteil agus fantastach agus 's ann mu dheidhinn daoine a bhith a' cluich geama mar D&D a tha e. Agus chluich iad e nuair a bha iad òg, is a-nis tha iad a' tilleadh gu bhith ga chluich a-rithist. Agus tha e air leth math, so tha mi air a bhith a' leughadh sin cuideachd. Agus leis gu bheil mi a' cluich Squadrons, tha mi air tilleadh gu leughadh na leabhraichean, cuid de na leabhraichean Squadrons, Alphabet Squadron, fear a tha mi a' leughadh an-dràsta. Ah, cha toil leam a' mheanbh-gheama seo idir. Hoopsie Legends, 's e meanbh-gheama ùr a th' ann airson ràith a dhà. Àiteigin eadar Fall Guys agus Quidditch, agus cha toil leam e. Cha toil leam idir e. Cha toil, cha toil, cha toil, cha toil. Woohoo! Oh. Oh. Uill, chan deach gu math fhèin an sin. Ah, see, see, tha thu tuigsinn na tha feum agad a dhèanamh a-nis. Na dh'fheumas tu dhèanamh, fiù 's. Cha tèid ach neach tro gach. Sgoinneil. Sin. Sgoinneil. Is feumaidh tu dol tro sia dhiubh, no tro aon de na leòmhainn òra. Ach fhuair iadsan tron fhear òir a th' ann. Right. Còir gun nochd fear faisg air làimh a dh'aithghearr, 's dòcha. Sgoinneil. Sgoinneil. Cha chreid mi gun d' fhuair mi sin. Ah, sin fear òir eile air falbh. Ok, ok, ok. Sgoinneil. Agus aon eile. Chan eil mi riamh air fhaighinn tro sa chuairt a tha seo. So, sin carson. Okie dokie. Gluaisidh sinn seo. Sin sin. Sgoinneil. Ach, aye, sin na tha mise air a bhith, this really. Gu deimhinn. Tha beachd no dhà agam airson video goirid. So, tha beachd agam, video goirid a tha mu dheidhinn diofar gheamaichean oillt, tha beachd agam air lèirmheas air Squadrons a dhèanamh, oir tha mi a' smaointinn gu bheil ùidh aig daoine ann an Squadrons gu h-àraid, às dèidh a' video a bha sin a dhèanamh mu dheidhinn. Agus fiù 's lèirmheas air Fallen Order, oir 's e Fallen Order an geama a chaidh, air an do chaidh a' mhòr-chuid agaibh, tha air coimhead air video an Cluicheamaid. Còrr is 100 view air co-dhiù a' chiad 2 uair a thìde de Fallen Order. Agus 's e sin an coimeas ri geamaichean eile mar an-dràsta, tha mi a' smaointinn, is gu Dead by Daylight a rinn sinn seachdain seo chaidh, tha mi a' smaointinn gu bheil sin air mu 10 view. So, mar sin, chì sinn. Ach dh'fhaodte gun dèan mi poll no rudeigin air Twitter airson dè video ghoirid a tha sibh airson fhaicinn. Aye, ma tha sibh a' coimhead seo air Twitch agus chan eil thu gam leantainn air Twitter, mholainn, well, mar a bhiodh dùil, mholainn mo leantainn, ach sin far am bi mi a' sgaoileadh fios mu dheidhinn Cluicheamaid. Tha Cluicheamaid, tha e air Twitch, tha e air Twitter agus tha e air Instagram, agus ma tha thu ag iarraidh fiosrachadh, 's e Twitter a tha còir agad leantainn. Sin na chanas mi. Chan eil seo a' dol gu math idir. Yeah, cha chreid mi gum faigh mi. No, chan eil, chan eil. Yeah, chan eil. Ah, faisg, faisg, ach cha d' fhuair sinn e. Well, stadaidh sinn an-sineach, ma-thà. Duilich, nan tàinig thu gu Cluicheamaid an dùil ri uair a thìde de Resident Evil 7, chan e, cha b' e sin na fhuair sibh. Ach feumaidh gun d' fhuair mi crùn às a sin. Sgoinneil fhèin. Well. Sin agad e, a chàirdean, ma-thà. Taing airson a bhith nam chuideachd airson Cluicheamaid eile. Tha e air a bhith math, no, na dòigh, Mìos na h-Oillte a dhèanamh. Agus tha mi a' dèanamh fiughair tilleadh gu geamaichean nach eil eagalach an ath-sheachdain. Well, ann an cola-deug. An ath-sheachdain, mar a thuirt mi, cha chreid mi gum bi stream ann. Ach cumaidh mi fios ribh. Ma tha sibh ag iarraidh cumail suas ris a-nis, mar gum biodh, lean air Twitter mi, ma tha sibh ag iarraidh dealbhan o àm gu àm, lean air Instagram, Cluicheamaid, agus chì mi a dh'aithghearr sibh. Tha mi an dòchas gu bheil sibh cumail slàn agus sàbhailte sna làithean àraid a tha seo, agus tha mi an dòchas gun do chòrd Mìos na h-Oillte ribh, agus an, 's dòcha, 20 mionaidean de Resident Evil 7 a chluich mi an-diugh. Agus gun do chòrd Fall Guys ribh. Fall Guys air leth math. Right. Cheers an-dràsta, a chàirdean.